ዘሰኑይ፦ ለሔዋን፣ ኢየሱስ፣ ርእየ፣ ተፈሣሕ፣ ዘሀሎ፣ ተፈሥሒ ኦ ቤተ ልሔም፣ ትትፌሣሕ፣ ብርሃን። ዘሠሉስ፦ ዓቢይ፣ ዕፅ፣ ገራህት፣ ተፈሥሒ ኦ ወላዲተ እግዚእ፣ ተፈሥሒ እስመ ድልወ፣ ኦ ድንግል፣ ቃለ አብ ሕያው፣ ውእቱኬ፣ ዕበያ፣ ዘውእቱ እብን፣ ኮንኪ፣ አንቲ እሙ፣ አይ ልሳን፣ ተፈሥሒ ማርያም ወይንም እም። ዘረቡዕ፦ ተነበዩ፣ አንቲ ዘበአማን ደመና፣ ረከብኪ ጸጋ፣ ግብረ ድንግል፣ የዐቢ ክብራ፣ ሕዝቅኤል፣ ኆኅትሰ። ዘሐሙስ፦ ትምክሕተ ኵልነ፣ ኦ ዝመንክር ወዕፁብ፣ ኦ ዝመንክር ነሥአ፣ መሐለ፣ ዳዊት፣ አሐዱ። ዘዓርብ፦ ለኪ ለባሕቲትኪ፣ ምክሖን፣ ሙዳየ ዕፍረት፣ ንጽሕት፣ ትጸርሕ። ዘቀዳሚት፦ ናስተበጽዕ፣ ከመ ከብካብ፣ ዘመድ፣ ኮንኪ፣ ደብተራ፣ ተሰመይኪ፣ ሰዋስው፣ ናሁ እግዚእ፣ ተፈሥሒ ኦ ምልእተ ጸጋ። ዘሰንበተ ክርስቲያን፦ ታቦት፣ መቅደስ፣ መሶበ ወርቅ፣ ተቅዋም፣ ማዕጠንት፣ ርግብ ሠናይት፣ በትረ አሮን፣ ለኪ ይደሉ። ይዌድስዋ፣ ወበሳድስ፣ ይቤላ መልአክ ወይንም ይቤላ።